Po é j'infan, ona chorta d'indevinèta, de devinette. Quand l'a balà de plodze, quand il a plu. Quand l'a balà de plodze, apré i chin, quand cho é torne, après cela, quand le soleil revient, de adzo, l'a caque tsouje deran o sieu, avoué bramin de cou. Parfois, il y a quelque chose dans le ciel avec beaucoup de couleurs. Que l'é-te cho? L'a non paniou. Qu'est-ce que c'est? Ça s'appelle paniou. En patoué de Chavièje, en patois de Savièse. Vo j'a cho. Chondjé a chin. Vo a cho chondjé, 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 vo a cho chondjé, 15 secondes, l'effet. Eh ben, vo éi troa chin que l'é, cha pro qu'on paniou, l'é en français un arc-en-ciel. Mais c'est ça. Bona zornia a tui. Bonne journée à tous.